Éí yá. This one is lesson 4, Numbers. Kǫ́ǫ́ Diné bizaad éí yá bídahooł'aah éí yá dei ni lei. Kǫ́ǫ́ Diné bizaad bídahooł'aahígíí. Áádóó, you know, chodaoł'į́, you know, bee yádaałti' doo, you know, da bee nida'ohso dóó deínółta' dóó ak'e'ełchíi dooleeł. Kǫ́ǫ́ k'ad díidíígíí bídahwiil'aahígíí éí yá numbers wolyé, éí doodaii' wólta'ígíí. Wólta'ígíí dooleeł. Áko kǫ́ǫ́ éí yá t'ááłá'í, naaki, táá', dį́į́', ashdla', hastą́ą́, tsosts'id, tseebíí, náhást'éí, 10, 11, 12, 13, 14, 15. That one's a little bit switched around. 16, 17, 18. Áko shį́į́ bínida'ídíilkid dooleeł. Which one? Háidígíí łichíí'? T'ááłá'ígíí łichíí'. Háidígíí łitso dóó yágo dootł'izh? Táa'ígíí łitso dóó dį́į́'ígíí dootł'izh, yágo dootł'izh. Kót'éego shį́į́ bídahwiil'aah dooleeł.